Lḥemdulillah, ixeṣṣ ḥeḍren deg taluft-agi, nusa-d nekki deg lvolontaire-agi n Ccerfa, ad neqqi timeqbert n lejdud-nneɣ, lwaldin-nneɣ, ad ten-yerḥem Rebbi u yesɛid fell-asen, ncallah. Yeɛni ma teẓreḍ akkagi n ccɛeb n taddart n Ccerfa yusa-d, d tagi sdukkel akk ccmel-nneɣ, ncallah, ssuna ḥamida ara idumen, ara ikemmlen i wayen nniḍen. Tura aṭas n medden i d-yusan, aṭas n medden i d-ifkan, aṭas n medden i iǧuhden dagi. Ilaq, ncallah, wigad i yeqqimen s lmuɛamala-agi ad d-fken le bilan, ad d-inin d acu ara xedmen bac akken ssuna-agi ad teqqim daimen, ad tettkemmil daimen i taddart n Ccerfa, bac taddart n Ccerfa ad teqqim isem-ines dayem ɛlay. Akk mačči d kunwi, aṭas i yessnen taddart n Ccerfa s yis-wen. Ɛṭikum ṣṣaḥa, ad ken-iɛin Rebbi ncallah, yerna tettawim awal yelhan, awal aẓidan, ur tettum ara taddart n Ccerfa, tḍekrem-tt-id akk i leǧnas, i Lezzayer, ad ken-iɛin Rebbi. Ma yella kra umi nezmer ad t-nɛiwen, aql-aɣ dagi. Barakallahu fik. Finalement, nesɛa une jeunesse en or, nesɛa une jeunesse qu'il faut respecter, nesɛa une jeunesse ilaq ad s-nerfed tuyat-nneɣ, aɛṭihum ṣṣaḥa. Ayen i xeddmen akk, ayen i ixeddem akk umdan xedmen-t, ayen lɛali akk xedmen-t ass-agi, beggnen-d iman-nsen, aɛṭihum ṣṣaḥa. Bla ma nettu la commission-agina i yesseḥbibiren akka, wigad i yeṭṭfen akkagi ayen yeɛnan acečči n wigad icurken deg taṭawuɛ-agi, donc atni ttheggin, d lawan ad d-ssufɣen lweɛda. Donc ad cekkreɣ tout le monde, ad cekkreɣ les associations i d-yusan, cekkreɣ inezdaɣ n Ccerfa anda ma llan, bla ma ttuɣ la radio n Ccerfa i ixeddmen leqdic très, très remarquable deg ccɣel-agi. Ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen, afud igerrzen. Barakallahu. Ncekker ad kul akk wigad iɛawnen dagi, d wigad ixedmen dagi ɣef l'organisation. Ur ntettu ara daɣen wigad i d-yessewwen akk annect-agi, d les cuisiniers-agi, ad sen-nini ibarek, lmakla akk teɛǧeb-asen, yugar lxir, ad teṭṭalayem akka, yugar seksu, yugar lmerqa, yeɛni yella lxir, Llah ibarek. Ad ncekker daɣen wigad i d-yefkan akk, i d-iɛawnen akk, ama s yidrimen-nsen, ama s cci-nsen, ama d zzit, ama d awren, d seksu, ama dayra. Ad wen-d-iniɣ ferḥeɣ mliḥ, mliḥ imi tɛedda l'événement-agi, d lḥadat ur ten-tettu ara. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, bac ur ken-ttɛeṭṭileɣ ara. Sliɣ a Lbacir daɣen, k-iḥrez Rebbi s wayen i txeddmeḍ akka, Llah ibarek. Wallahi, ntabaɛ, kkin ar ɣur-i d ṛadyu, mačči d ṛadyu, d ssinima. Axaṭer tabaɛeɣ, mačči d ṛadyu, ad d-iniḍ d les paroles kan, tura les paroles, d l'image, Llah ibarek. Tenziɣ li ssinima, surtout melmi ara d-nesɛeddi akka kra aḥdat tarixiya deg wayen yeɛnan Ccerfa. Sinaɣ tanemmirt-ik aṭas, aṭas, afud igerrzen. Tanemmirt. Nekkni yeɛni di wass-agi neqdec wayen yeɛnan lmakla, nessirvi-d i lɣaci ad ččen, nhegga-as-d lmakla, tenḍem liḥala, lḥemdullah. Wa ncallah tagi ad tili kul seggas, ad tili l'activité am tagina, deg-s ad mlilen lɣaci, ad yili ttaḍamun, ncallah, ad tili lemḥibba gar-aɣ, ncallah, ad nexdem ccɣel lɛali. Kunwi daɣen, ṛadyu-agi n Ccerfa, ncallah, ad ken-iweffeq Rebbi, ncallah, ama kteṛ, ncallah, xir deg wakkagi, ncallah, u afus deg ufus, ncallah, ad nexdem lmuɛǧizat, ncallah. Barakallahu fikum. Allahumma ṣalli ɛlik a rasul Llah. Lḥaǧa-agi nxeddem mkul seggas, nessizdig timeqbert, mkul ma d-tessiwel taddart toujours nettili prêts, nettruḥu nxeddem ayen umi nezmer, ama akk lcôté n nettoyage, ama akk lcôté-agi n lemɛac, nettserbi, nxeddem lwaǧeb-nneɣ. Medden ttmuddun, ttṣeddiqen-d, yella lxir, yugar lxir. Izad kullec, wellah ar izad kullec, mya lxir yella, ama akk lcôté n seksu, ama d lmerqa, ama wellah ar ččan medden, wwin medden, Allah ibarek. Ncallah a Rebbi ad nettemɛawan mkul tamsalt, mačči d tamsalt-agi kan, ad nettemɛawan mkul tamsalt yellan, ad nemɛawan fell-as. Ma weqmeɣ, lḥemdullah, ma yella kra i sxesreɣ, i yelhan d ssmaḥ. Bismillah rreḥman rreḥim. Nekkini d Naṣer Cemlal, i yeṭṭfen ayen yeɛnan lemɛic dagina n lweɛda n Tqerrabin. Lweɛda-yagina, atan ass-agi nexdem-itt lǧemɛa d ssebt. Wallah ibarek, yeqwa lxir, yeqwa lɣaci, Allah ibarek, nexdem-itt akken lɛali mliḥ mliḥ. Nexdem, akken qqaren, akken seksu, lweɛda lɛali. Norganizi-tt très très bien. Lxir yugar, Allah ibarek. Wa ad ncekkeṛ akk iɛerḍiyen n taddart n Ccerfa, ad ncekkeṛ akk ticrifin n Ccerfa i ɣ-d-iɛawnen s kul lxir. U lxir, Allah ibarek, yiwuḍ ar imawlan, nessaweḍ-it ar imawlan. Ɣef waya yella wayen yugaren, u ketter xirkum. Ncallah aseggas i d-iteddun, ncallah ad d-yaf xir bala xir. Ad tt-nexdem ama kter kter, ncallah. U ṣaḥitu. Ssalamu ɛlikum. Nekni, a xuya, ad neckeṛ akk arrac n Ccerfa, taddart n Ccerfa akk en général. Wellah, win nruḥ nessawel-as-d yejba-d dinna. Nekni i yeṭṭfen le matériel-agi akk-lli i yellan akka dagi. Wellah, leqdic-agi akk-lli, wellah, ala 200000 i nṣerref-it d idrimen. Yernu 200000-agi parce que nexḍa-d ar yiwen d aberrani. Akka, yeɛni, lciṭan-i d aberrani. Akk anda i nruḥ, akk les quincailleries n Ccerfa, akk fkan-d, akk anda i nruḥ, fkan-aɣ-d akk le matériel. Anda i truḥeḍ akken i teqrab i neɣ ur ttxelliṣ ara, baṭel. A sidi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mliḥ, mliḥ. Ṣṣadaqa meqbula, ncallah. Akk i kenwi, imawlan-nwen, akk, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mliḥ, mliḥ. Acu i wen-d-nini, a xuya, neckeṛ akk taddart n Ccerfa, a xuya, neckeṛ wigad i d-yurganizin ccɣel-agi. Aman ala, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, neckeṛ la radio FM n Ccerfa, aman s leqdic iqeddcen akkagi, aman leqdic lɛali. Kul yiwen ass-agi deg umkan-is, kul yiwen yexdem axeddim-is. Ncallah, chaque aseggas, ncallah, ad s-nettɛawad. Ncallah, mačči d annect-agi kan. Akk, a xuya, akk fus deg fus, akk ar temsal, yeɛni, ilaqen i taddart-agi. Aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ, akken qqaren, deg ccɣel-agi igerrzen akkagi, ncallah, chaque aseggas, a xuya, ad d-nettemlili akkagi. Ah, c'est une très bonne initiative, yeɛni, leqdic-agi igerrez aṭas, aṭas. Taddart n Ccerfa, Allah ibarek, atan tuɣal-d ar laṣel-is. Ncallah, mazal aqeddim ar zdat, ad nernu, ad d-nɛiwed daɣen tikkelt nniḍen, ad nexdem lecɣal igerrzen i taddart-agi-nneɣ. Organizin ahagi, i d-yusan fkan-d afus n lemɛawna, ad sen-ibarek Rebbi. Ncallah, ad d-nmel tikkelt nniḍen, am i d-iɛawnen deg uɣrum, deg lweɛda-agi, deg umɛic, ad sen-ibarek Rebbi, am i tlawin, am i yergazen, am i warrac, am i yilmeẓyen. Si tettuɣ ad cekkreɣ la radio n Ccerfa, ccɣel lɛali txedmem. Ncallah ad tkemmel akka deg wayen lɛali, attan d ayen lɛali, Allah ibarek. Axaṭer taddart tesɛa ayen-is d ccmel, d tadukli f leṣlaḥ, d tadukli f wayen lɛali. D acu ara d-yini, ad nuɣal toujours ad ncekker wigad d-yessawlen ar ccɣel-agi, ad s-ini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wigad d-yusan, wigad iqedcen, axaṭer kul yiwen s wacu yezmer ad d-iɛiwen. Wa s ifassen-is, wa s lxedma-s, wa s yidrimen-is. Atan iḍelli, Allah ibarek, llan lɣaci, ass-agi, Allah ibarek, d ccɣel lɛali. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, ɛla lxir fell-awen. Ccerfa tettwassen d taddart n tcemlit, mačči almi d ass-a. D taddart yeṭṭfen di tjaddit. Nekki ccfawa kan akka n temẓi, lliɣ zik-nni dagi, ɣriɣ dagi di le primaire, ɣriɣ dagi di swiɣ. Lliɣ leɛbeɣ le football ar l'équipe n la RDC. Di lweqt-nni déjà di l'équipe n le football tella tcemlit. Cfiɣ ad rreɣ tajmilt i lmir n tegnit-nni, Mass Yeɛqub Cemlal, i yettawin s les moyens de transport-ines, s ufurgu-ines, nella imir di l'équipe minime, d netta i yettawin akken ad nruḥ ad nelɛeb, d netta i d-yettawin ula d imekli, akken ad t-nečč. Acu teẓriḍ, yeɛni, tacemlit-agi, tiwizi-agi, la solidarité-agi, d yiwet n tɣawsa i izerɛen dagi di taddart n Ccerfa. Lḥemdullah, mazal-itt tettkemmil. Lḥemdullah, mazal, neẓra belli mazal-itt tettkemmil ar zdat. Ccerfa d taddart yebnan ɣef la solidarité, d taddart yebnan ɣef tidet. Tanemmirt-nwen ɣef wayen akk i txeddmem. Wagi d lmecmel, yettmeǧǧan-t-id lejdud-nneɣ, d tiwiza, ilaq toujours ad yidir ccɣel-agi. Ttemlilint-d akk ar dagi tfamilin, ttemlilint-d akk ar dagi widak imezdaɣ-agi n la commune de Cerfa, ar wayen lɛali, ar wayen ilhan. Donc, ttmenniɣ-awen daɣen akud igerrzen, leqdic-agi txedmem akkagi ṣṣwara, atan Mgal Urbaḥ ad d-isawel, nuni-nniɣ, tanemmirt taferḥant, lxir-nwen d ameqqran, ncallah, awer teɣlim, awer txaṣṣem daɣen. Sini i Mass Tansawt Lɛaziz, merḥba yes-k ar Ccerfa, ar taddart-ik. Win ur nessin ara Mass Tansawt Tqerbust, c'est responsable n la wilaya n RCD, ma d Mass, wagi, Mass Ɛmara, ulac win ur t-nessin ara deg Ccerfa, ilɛeb deg mi d-yekker, deg mi d-ilul, dagi deg Ccerfa, i ilɛeb le ballon, i yeɣra, ama d ass-agi yettkemmil daɣen, ula d ass-agi gar-aneɣ, yemmekta-d, yesmekta-aɣ-d yiwen wergaz lɛali, Ccix Yeɛqub Cemlal, lmir n Ccerfa Qdim, ttcfiɣ-as ki lliɣ d aqcic amecṭuḥ akken i s-yecfa netta. Yeɛṭik ṣṣaḥa, ncallah teɣzi n leɛmer, tazmert n tzemmurt, a Mass Yeɛqub Cemlal, ṣaḥit. Tura, ɣef wigad i d-iṣeddqen, ncallah, ṣṣadaqa meqbula, ncallah. Kra n wigad i d-iɛawnen, s lebɛad neɣ s leqreb, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣaḥa. Atan txeddmem ccɣel igerrzen, ccɣel lɛali. Ncallah ad teddukel taddart-agi, tecmel taddart-agi ar way lɛali. Ncallah, ncallah daymen d lxir. Tajmaɛit n Ccerfa, collaboration d lbaladiya. Nezweǧ-d ccɣel-agi-na. Donc, les accès ad ilin libérés. Wa éviter yeɛni akk kra n lmaḍerra i d-yettawi ccɣel-agi, que ça soit d leḥcic neɣ d asennan. Wakken twalam daɣen, c'est une occasion. Aql-aɣ nemlal-d dagi-na, atah Si Mustafa, Lḥaǧ, yettili deg Lezzayer. Parmi les occasions i aɣ-d-isemlalayen tagi-na. Wa ad issired Rebbi ulawen, ncallah. Wa ad iɛiwen Rebbi tagmat, ad iɛiwen Rebbi tifamilin. Wa ad ibarek Rebbi deg cceɛb n Ccerfa. U lɛali ad ten-iɛin Rebbi, Allahumma barik. Gad iqedcen ama deg lmakla, ama deg uxeddim, ama keččini s swayagi txeddmeḍ akka, yeɛṭik ṣṣaḥa, tcerfeḍ mliḥ, d akk lɣaci d acu n leqdic i yettilin dagi. Dina nekkini arrac-agi d-yettasen akka, ttrebga, xaṭer tacemlit-agi, ilaq ad yili le flambeau-agi d lmecɛal ad iqal win ad t-yeddmen. Imeqqranen-agi ruḥen, nerna d nekkni aql-aɣ ntedda nruḥ. Imecṭaḥ-agi ara t-irefden. Nusa-d ass-agi-na, ar wass wis sin, mačči d volontariat, d tacemlit. Axaṭer aṭas n lɛebad i iɣilen c'est un volontariat, netta non, c'est pas un volontariat. D tacemlit, c'est une obligation. D acu i nestafed aṭas, on a bénéficié deg yiwet n lḥaǧa, balak aṭas n win i tt-yettun, mi ass-agi ad tt-id-nini. Nestafed imi d-usan akk les petits jeunes-agi-na, laxaṭer d igagi d la relève. Lukan ur s-neskin ara abrid, nezmer ad nettu laṣel-nneɣ, nezmer ad nettu leɛwayed-nneɣ, nezmer ad nettu les coutumes-nneɣ, nezmer ad nettu les traditions-nneɣ. Taddart temlal-d akk, ccmel yemlal-d. U ncallah ad ṣfin wulawen akken d lxir, ad tili tegmat, ad yili lxir. Tanemmirt i yiɣriben-nneɣ i d-iɛawnen daɣen, i d-iṣeddqen, wid akk i d-iṣeddqen. U ad d-nini ncallah afus deg ufus, daymen taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, u tanemmirt i Galbac. Yessefraḥen akkagi. Ma teddukel akka taddart n Ccerfa akk akkagi, Allah ibarek, Allah ibarek. Ma tmuqleḍ akka, ulac la famille, ulac dagi deg Ccerfa. Akk llant akk les familles n Ccerfa. Wa yeɛṭikum ṣṣaḥa, ncallah chaque seggas, ncallah. Qqlen tala deg Ccerfa, ma ssawlen-d lǧemɛa nniḍen, ad d-nuɣal massivement i wakken ad nzizdeg axxam-agi-nni-nneɣ. U ncallah ad ɣ-ifk Rebbi lxir sɣur. Ncallah ad ibeɛɛed Rebbi lebla d lmaṣayeb. Ncallah anda i nedda ad naf tiggura n lxir d ṛṛeḥma ldint fell-aneɣ. Awer ɣlin iɛerḍiyen, ncallah kra n win yettazzalen ɣef lxir ad t-iɛan Rebbi, kra n win i yesɛan nniya lḥasana ad ixdem lxir ad t-iɛan Rebbi, ncallah ad iddakel Rebbi fell-aneɣ tiggura n lxir, wa yeɛṭikum ṣṣaḥa, irḥem waldikum. Ala, ṣaḥit. Tacemlit-agi, Allah ibarek, tɛedda akken ilaq lḥal. Acḥal-agi nettnejmaɛ, nettessi ad nejmaɛ, norganizi. Lḥemdullah, teffeɣ akken i nebɣa, tɛedda l'opération akken ilaq, tiqerrabin zeddigit, Ccerfa temlal-d, ulawen zeddigit, lḥemdullah. Ncallah, dayem ad nettuɣal ar lecɣal am wigad-agi, ar lxedmat-agi. D aya ara d-iniɣ, ma d le match a Ɛumer, xeṣren akk medden les matchs, nexṣer. Tikkelt nniḍen ad nruḥ, ncallah. Ad d-iniɣ tanemmirt, ad iǧazi Rebbi s lxir akk wigad i yessahmen, ama s lmateryal, ama s tidi-nsen, ama s ifassen-nsen, wigad d-iṣeddqen, wigad d-iprizantin, wigad kullec, wigad yedɛan, voilà, Lounis, tout le monde, tout le monde ittekki, d wigad d-ittfilmin, bien sûr, d wigad i ixedmen la couverture, wigad i ixedmen la couverture i l'événement-agi-na. Voilà, lḥemdullah, yiwen n leqdic igerrez mliḥ. Ncallah ad s-nettɛawad akka partout, ncallah ad nessizdeg akk tuddar-nneɣ, ama deg wulawen, ama deg wayen yellan l'environnement. Tanemmirt-nwen. Tiwizi am tagina, newḥec, newḥec iseggasen am igad-agi. Aṭas iseggasen i iɛeddan ulac akkagi. Netweḥḥec. Wallah netweḥḥec. Tura atan bdan ttuɣalen-d leɛwam-nni n zik, taddart, mi ara twaliḍ arrac imecṭaḥ qeddcen, irgazen qeddcen, imɣaren qeddcen, ccabab qeddcen, d tagi d nneɛma n Rebbi, ur nettagad ara ɣef taddart neɣ ɣef ccerf-nneɣ. Akka nseddum ɣef lɛerḍ n taddart, akka nseddum ɣef Ad tesser taddart, ad ken-yesser Rebbi ddunit laxert, awer yeɣli leɛnaya-nwen, ncallah, ad ken-yeǧɛel Rebbi d axalaf yuɣen, ncallah. Akka i d-nemlal akka ar dagi, ncallah ad nemlil deg lǧennet, ncallah. Ad yezdukel Rebbi lxawa n taddart, ncallah tura ur nettɛeṭṭil ara, ncallah lɛuquba d lxir, kra n win inawlen, ad yeǧɛel Rebbi d ddwa, kra n win i d-iṣeddqen, ad yeǧɛel Rebbi d ddwa, kra n win i t-yeččan, ad t-yeǧɛel Rebbi d ddwa, leɛnaya Rebbi, ncallah. Amin ya Rebbi lɛalamin. Ṣṣadaqa-agi d tili iḥurben fell-asen, d tili ibeɛden fell-asen lmuṣayeb, ncallah. Ad yezdukel Rebbi taddart-nneɣ, ad yewqem Rebbi ṛṛay-nneɣ. Mazal, ncallah, ussan n lɛali aɣ-d-mager, ncallah. Wa ɛṭikum ṣṣaḥa.